Chejab' yet tanheb'ahil, yu stuki uchan, pujb'ab'il yet 15 tz'ayik junio yet hab'il 2020. Hun an chejab' ti', ma ok yinh smunil yet lunes 15 tz'ayik junio, masanta yinh lunes 29 tz'ayik junio yet 2020. Chu yek'oj anma yinh lunes masanta yinh sábado, yulb'al 5 q'inal yet sajk'alil, masanta yinh 6 q'inal yet sk'ejb'alil. Hej txonhb'al, chu sjajlaxoj yulb'al 6 q'inal yet sajk'alil, masanta yinh 4 q'inal yet sk'ejb'alil. Nixhtej txonhb'al tixhantoj yul konhob' mato wayanhb'al, jajan yulb'al 6 q'inal yet sajk'alil, masanta yinh 4 q'inal yet sk'ejb'alil. Sunil tzet chpehoj yinh domingo, 21 b'oj 28 tz'ayik yet junio. Yu hakawil, walil b'oj sq'inal hej konhob', kotanhtzewe ayoj hun howla yab'il coronavirus ti'. Hun ab'ix ti', yet Kuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yet Xe'q'a', b'oj hun ch'en pujb'ab'al ab'ix ti'.